Mihoko mbi mwa vava koyetu, mihoko mbi mwa vava koyetu, korundjo rwa Kangombo ku mwa vava, mozondjira mu mwa rara amamu ya, okunene okuhepa komavavero wenu mba. Minikwa, minista ondenga ya Namibia, omurumendu omukwauti ngwa ru kehi enene, kondume wa ya ohorongo ndjo nga ngendje ri rongo okuvandara, i ri motjozo nene poutjiro mbena. Otjo vanatje va Kotwa ve novandu mbu mave ungura oviungura ovisose mbi. Minikwa, ngwi paha wa Kandjove. Minikwa, mwatje omuhona Mbinge ngwa ruka Tjiweva, ngu wa kakanda ozongombe koya Tjeundo tjambo ndi ya konde. Minikwa, hi na kumuyeneneka, omutandu omuwa okazemburuka wa riri ngu mba zembi, mba okutja mba tengere momukwao. Mwatje omuhona wa Kangundumba, ngu tu yama poutuveze mondorera nomondjerera, eyuva arihe, ngu ha urwa, ngu tu ungurisa oukarere, nu ngu wa itavera oukarere, mwatje wa Nderura. Minikwa. So, mwatje muna, muungure wotjihuro, omuworonganise wotjihuro atjihe poungwemba watjo. Mwatje omukweyuva, ngu ungura oviungura oviwa mbya sana ngo, mwatje wa Tjiveva tjozondu nozongombe. Minikwa, mwatje wa Muharukua, mwatje omuyavema, ngwa mufuko wa Kamaka tjozohongo, Vipua wa Muharukua. Tjemana, ngu mu ungurisa, ngu mu nyanyangiza ovitjitwa mbi, ku twa kara pamwe, ngu wa ende tjo, otjongavana ponamba tji mi ke ku muna u ri pondomba, minikwa. Mwatje wa Tjeya, ku twa kondjo pamwe nu ngu wa haruka, posi ya kutja ngu hi nomundu umwe ngwa tja we mu ungura iye, ngu wa i nao, ngu we ya nao nu ngu wa haruka nao, ndangi tjinene kongaro ndja sana ngo. Okunene okuhepa, mara koyetu kozotjisa, mwatje wa tjozongombe nu mba sausau, nozotjisa zehenderi mba, mwatje wa Muharukua, omuangu wandje orukondwa rwOpuwo pendje, mwatje wa Kuuoko hakuzu kutati, omundu ngwa haruku oya ongu mondjo, ove ngo twe ku munu. Mwatje ngo musyo omuzandu wa mukaa Mupeta ngombe zohindja, Ueutjerevi wa Ngunaihe. Okunene okuhepa, vanatje votjihuro tjOpuwo, tji tja tjiukirwa kondova, nambano tji tjiukirwa koukohoke. Okunene okuhepa tjinene amuhe pomunyanyu wenu tji mwa. Eṋe mara nawa koyetu koya Kombeze, ndo arire koya Mutwa novandu. Otjirongo ho tji hi na matarero, katji hi na maparero kako. Otji hi na matarero. Oporundjo rwa Kangombo mba pu pe kurira pozondwombe za Matenda, Tjitaura ya mukaza Koveya. Omape munika nawa poya Kombeze, narire koya Mutwa novandu komuzondo mbanda, ngwa horeka ozongombe, nomunya wandja kovazepe, okuhakuyera ha kapindi ho Tjitaura puri, puri potjendjere semba. Omape munika nawa poukongo wokauwa po ngwa mberura peta kandi. Omape munika nawa pomawa ovipanga ngeri kaweza vana mbambimba. O, otjiṋa tji hi na matarero. Twaerere nawa. Minista ondenga, kove matu undjire ko oviṋa ovingi. Ngahino ozominista ozongwenu nḓe ha ri po, mbi vi tu pa twa tja ndangi, mbi vi he tu pere matu undjire kove. Ehi ndi ri nozongombo zerahakanwa morutjandja mba, hi na kutjiwa kutja tji wa hitire momuvero mbwi we ze munu poo ko ze mwine. Otjiwaṋa hi tja tumba ozongombo, tja tumba ozongombe, nu tja ṱondjara mena rokuhina pereisa. Omukoka omuserandu mbo we tu pa ondjara, neṱe katu nokuhepa nga u ze poo au zu po, matu hepa opereisa yetu, onyama yetu ombwa tjimuna ozongwao nḓe ri moukoto. Tje ri kau ya za po, ngahino ovo mbe u pandisa, eṱe katu nouzeu nao, posi ya kutja matu vanga okutja otjiungura tji mu tu ungurire, opereisa nga i ye mehi ndi, tu hupe tjovakwetu, eṱe ovandu. O, okaṋa karwe, ovandu ovengi, katu nokuhungira orure, twa kura ovandu mehi retu. Tangi mwatje wa Mupewa mukende na Tjindjumba tja kovirese, mundu ovirese mbya ruka ketundu. Ehero ndyo, tjiwaṋa, matu vanga okuhupa mohange mehi ndi, katu nokuvanga okuhupa mu vyarwe. Otjiṋa tji matu ningire kweṋe muhuka mbu, matu vanga ohange, nu nga ri yendja kaapo, omundu auhe nga suvere omukwao, okutja okaṋa ku matu raya kovanane avehe novananwa avehe, tjiwaṋa, rarukee nawa. Thank you so much.